ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱫᱤᱱ ᱯᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱩᱠᱨᱟᱥ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱮᱱᱟ ᱥᱟᱢᱟᱱᱤ ᱥᱤᱫᱟᱨᱮ ᱟᱵᱩ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱜᱮᱵᱩ ᱱᱟᱨᱟᱭᱟᱵᱩ᱾ ᱟᱵᱩᱣᱟᱜ ᱵᱤᱨᱥᱟ ᱵᱷᱟᱜᱽᱣᱟᱱ ᱢᱩᱱᱰᱟ ᱟᱵᱟ 5, 12 ᱥᱟᱞ, ᱥᱚᱨᱤ, ᱜᱟᱞᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ 5 ᱥᱟᱞ ᱨᱮ 12,000 ᱜᱨᱟᱢ᱾ ᱟᱵᱩᱣᱟᱜ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱨᱮ᱾ ᱰᱷᱮᱨ ᱠᱟᱢ ᱜᱮᱭᱟ ᱵᱷᱟᱭ᱾ ᱟᱵᱩᱣᱟᱜ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱨᱮ, ᱟᱵᱩᱣᱟᱜ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱨᱮ, ᱟᱵᱩᱣᱟᱜ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱨᱮ, ᱟᱵᱩᱣᱟᱜ ᱢᱩᱱᱰᱟ ᱟᱵᱟ ᱡᱤᱱᱤᱫᱟᱱ, ᱡᱤᱱᱤᱫᱟᱱ, ᱵᱷᱟᱜᱽᱣᱟᱱ ᱵᱤᱨᱥᱟ ᱢᱩᱱᱰᱟ ᱟᱵᱟ, ᱵᱷᱟᱜᱽᱣᱟᱱ ᱵᱤᱨᱥᱟ ᱢᱩᱱᱰᱟ ᱟᱵᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱛᱤᱱ ᱡᱟᱱ ᱫᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱯᱮ᱾ ᱛᱤᱱᱚ ᱫᱮᱞᱟ ᱯᱮ, ᱛᱤᱱᱚ ᱡᱟᱱ ᱥᱟᱵ᱾ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱡᱟᱯᱮ ᱦᱟᱨ ᱢᱤᱥᱟ ᱦᱮ᱾ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ ᱟᱢ ᱤᱠᱟᱹ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱞᱮ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱜᱚᱞᱟ ᱵᱮᱴᱟ ᱦᱟᱛᱩ ᱯᱟᱲᱟ ᱛᱮ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱠᱚᱠᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱞᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱱᱟᱞᱮ᱾ ᱛᱟᱯᱲᱤ ᱫᱚ ᱠᱟᱵᱩ ᱛᱟᱯᱲᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱨᱟᱥᱠᱟ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱠᱟᱵᱩ ᱛᱟᱯᱲᱤ᱾ ᱦᱚᱲ ᱞᱮ ᱱᱮᱞ ᱛᱟᱱᱟ ᱯᱚᱭᱞᱟ᱾ ᱟᱣᱨ ᱫᱮᱵᱩ ᱛᱟᱯᱲᱤᱥᱟ᱾ ᱯᱟᱨᱮ ᱫᱚᱦᱚᱛᱟ ᱯᱮ᱾ ᱦᱟᱸ, ᱛᱤᱸᱜᱩᱱ ᱯᱮ᱾ थोड़ा सा पीछे हो जाइएगा। अच्छा। लीजिए, लीजिए, तो मेरा भी एक वाला लीजिए। कटी नाड़े जानते गिले लपे ना। सगर कोको ओडोंग चाहिए। निकालते आ रहा चंदन लगते थे। अरे, सगैर पड़े तेरा चाय पी ले। ले ले, अगर सही बनो है तो।